Abnang, lai jing ire, khai temo, mang lai pungbo, Konyak sak lai be. Tai ji mang sam si ko blan ji tu, riak mai de, tu ire, manyung pa ba, ba la nai ji sa nyi bo. Ta de dai, program de dai, chai ngi dong, chung de jing de dai. Ta next ma de dai, special song by Achong Ejir Thai Nang. Phai de kere de dai, ta si mung so. Kani lai be, first ma de dai, member, bride and groom. Nya sina se chai sina tini, tini a chulang thiang do. Hai nang tini lak lama. Ngau niang tini bisi ko mung siu lak lama. Chulang hi do ya me phi ga lai le. Phi ga la. On ke na jane na. Ai, itia ko la do. Program do change kuro kile mane. Itia kana kaule dina ase next de do libi. Kedar nai. Itu bra. Itu la next de jabo. Tujun ke itia do question hudiule ase. Bisi noi, tinta tinta ase. To aji man, man manu jama kura tu tujun karne jama kura la ase. Tujun pra itu question tu moi khan ki hudibo, itu la answer tu bhal pra dia nai kuli tu, moi khan tu sob chai jabo. Itu pra ki hudile bi bhal pra tu apni tujun bi jawab dibo lagibo, nohole moi khan chai jabo. Laila, tini ni nai yung mam tian tian demo. Mam ma chung that prai mo laila. Bunyi lai be, first ma da dai, Mumbai, groom. Mumbai chai sina. Tu big leng nang mo, tung si ko chi tau ni mo. Mumbai chai sinang dai, khai mai, khai sang yai ji. Mama, Konyak to be sang nang mo chini. Ayar chu muluang ba ya ba dai. Lai jing de, chu lan san li khiang ba dai. Na, apni tujun du, tai ba ki karne, mane apni ki, ki kushi pai na. Tujun do ina sati hua la ase. Mane kina, kundu part te, for example, ini part means to bisi ase na, apni ini beauty line de libi, kana ka line de, mane kitab line de, kotha kura line de, ini apni la manner line de, sob jaga te etu la hi koa la ase. Part means to alag, negative sense te to bhabna na kuribi. Ning phi bata dai, aya, chu ma long bo, ya bo. Jiba, nung nyau, tu be san nyau bo question dai jiba na. Hello. Kuya nga mo dai bo ko jo. Lela. Kuya nga mo je. Kuya nga sa dim lela. Sa dim, sa dim ja di mo na. Lela. Lesan, lesan, mam lesan. Nagamese mi je, brother. Question today. Aya, chu ma long ba ya bo nang e. Chu ma long ba ya bo nang e. Chu ma jing today, ya lai dai khai mai lo. Tho, tho bu nang dong, lau bu nang dong ni. Bai nang da dai du da dai. Hai du shi dai khang a nang. Bai mung nyai ne. Nyai ne. Dong wei jing da. Ani ki du nang. Long pen. Bai lai wei jing da. Pi ka rang jang wei lu. Dong long a ba ba. Pi shi ya dai khai mai dong. Bai mung da dai. Khai. Konyak na. Jadi, apala jili ya ba. Hai de long ya ba. Abang na. Thank you. Danang ya la, abang na. Thank you. Lai dong. Alam phe bisi ko mudre mai tai muna. Phai na dai. Chini Mumbai bai thep pa dai. Aya, chu ma long ya bre, chu ma long ya bre. Ni phai lai jing mai, sinda jing mai, Konyak nga yuk tai jepo. Tar chet te bu lai la. Ni lai khai mai dung, hai lawi law dung, hin chi jai mai dung. Hem ba ka bum su tu lu luang dung ni ba da. Ni be, mam tu be, tu lu mai ko ba ya lai nung thai sing ko jo. Itia do, bride. Apni ke pick kuru le time diya ase. Tung de chiti long de thang nua. Apni duijun major de, apni duijun kitia pra suru hoise etu din pra aji tak, mane suspect kura do kun ase duijun major de? Aro suspect kura do ki pra suru kuri na kina hoi na suspect kuri se? Good evening, everyone. My name, Nagamese te ko na, Konyak te ko. Kiri ne do amni han lagu ta moi na jani na. Amni han ina muhan, moi kushi te ko ina, nai hule bi amni han ina. Ina ko program ina loa karne moi man kushi taki te do ne. Ekdam amni han ke bi moi ba bi. Etu janai de is the first time. Ida koa do, moi major de alap tilku nai hule bi, kida din de tai misa koa din de, chakra kore. Rukibi de. Rukibi, rukibi. Etu la details to moi janibo lage. Mane tai pra misa koa do, kina koi na misa koi. Laila, to tung yu ko ba chu tai yu ko jen do. Ni basa ne ba mame. Ni ba kina koi na misa koi se tai, tai pra? Amna na ko ne tai, alap sense te bhabna nokuru kile gule do tai kana practice kuri se gule do, mui ke mui ba kali di ho ne tarik no gure no le do. Mui ekdam dai bi pui khai na ko pare gule bi etu ke kushi na pai na mui kida din de chakra kuri di se. Thank you. Lak bek ba. Acha, acha, acha. Kotha koa dam de, koi libi, koi libi, aro koi libi. Ken, pak, bishi ase. Etu nisna question tu ketia bi khotom nohobo. Etia question etu next beat nakura age de Mohan la room mam bachai sana si gau ko ekha nung chen yung haisma. Acha, tai pra koa tu kana practice kuri ase, ki ki time de tak bi suspect kure, etu tai pra clearly koi dise Mohan ke. To apni tai ke ki karne, kile, mane tai ke ekta hope nathaka na, na tai alag lodi chai jabo. Hui pra na, na tai pra kali na dia kidi koi na suspect kuri dia na. Etu to apni bhai, etia to Mohan ke clearly jawab dibi. Abar dai to chimi thaba jibyang atha ko lai la ni. To ru bada dai ye phone le leng de neng. Phone le no de neng. Ye de neng asik asik ngai la jai ba. Lau li ba ni. Ye ba da bu lai la. Ngi da da dai. Ni da dai. Ni mi jang thau du. Lai mi jang thau bu dai mi ang thau bu la lai. Youth pastor sak na. Ba bu dai youth tan da dai bu dai chen sing bu dai mi ang chi te ni du. Ba bu dai chen sing bu dai phai lang chi te ni du. Ye ba da time ye da tu ko la se lai la. Wada dai youth tan sikam wada dai phone nga dai thok wada dai lamai bar chung dan yimyang dai yang sam chanang bar lai la. Well, yibe, phone lang lang ji dan yibe se khom dan ye phone lang no. Chung lang chao practice lang no. Keni dai ye khen no. Lai la. Yibe la ji mayang youth president. Jang dai to suti yu aplan ji de no. To MBC exam clear nge ji pass ya ji aplan ji tu. Dem yang itu kum tu. Ola nang tu tu phe ko la no youth president ya. Phe ko bang ai youth director da khai mai tu. Tu leng tamo bo tam de learn leng bo sing sa na ya khai bo ni mo sa na ya khai bo. Tam de thak nang jing i pon yong sing khai ji pi si le to. Ni. Ibyang tung bo aba mai na youth president jing bai aplan ji ta na no. Bani ye ba to phone le no. Da chen je sing mai ji da nang da ku je ni. Ta ji da. Aku nang. Kai tau mai kai dan nang ba round nang nang pit leng bo. Tung phe ba question da dai ta tung tai tu tai mu da. Nang ni yang kha thi ji ha da tai li bu. Phai mang u e tai khyang bu ji ba. Tai ba kole la do, apni dujun ina sati guru ko ina do, kitia ba kwas start hoise, aro kun ba suru hoise, itu kobo tai. Yang kha tai li bu tai. Ni khyang ko rung. Ai la, ba sang a ngam. First time. Chule aji ba na sane. 2023, 2023 ma dai final year, diploma final year. Yes, second year. Ba mun ne 2024. Ma yang ka mong ba. Ta dai 2024 ma kam ma yang chang e abla yang kha sing mana sing bu ya. Ya chung sing dong sing da. Ta da chi ngu ni ta da pastor interview ko nge du. Ni ta da sin long le ya bu pastor interview chi ko an du. Ta da pang jam ta nga khom ta ma lo lo ma lo lo hen du. Ji jang pang jam lai bu ta ministry pong lam thong phan nga pastor interview ko mo du. Ni ta da pastor interview ko ko ta da nge du. Ji 2023 ma yang kha ta ba ta ni to ko bo. Ta ba to lai ko ni to ko bo. Ta ka ta ja ba ta ni ba ko lai. Idia to right apni ke bit kuru le time di ase. Apni la question to bisi sosta ase. Idia tai pra kua lai ase. To apni ke kusam lo ba to kuntu jaga pra, mane tai la part to kuntu part pra bisi khushi pa pra apni tai lo de chaise. Mane sati kurise. Sati se kula kindo pa kushi nikta ase. Kile le do moi mota khan ke to khat khushi na pa ekta ase. Kile le do mota khan ke khat dikha to moi khushi na pa. Kile le to tadi na. Hoile bi manu ke khat tai la mon catch nokura ta moi nidi. Kile mota khan to bisi chokai na rakhi di tu na maiki khan ke. Etu nidi ase. Mane tai ke bisi khushi nidi. Apni mul de thakibo bole to moi ke ha ba khuta kuro be, aro moi ke hosa la bi hosa khuta kuro bole, moi tai ke khuta kuro ena hoise. To mane ena khuta kuro ena ja din de tai la tu bisi morom na, tu la ena share kuri na ja din de tai ke bisi morom lagi jaise. Etu karne eta moi jin ena thakibo parise. Thank you. Thank you. Kiman apni duijun ke question hudile bi bhal para jawab de. Moikhan bi bishi khushi pai ase. Aru bi duijun la ekta ekta ase. Tinta tinta question banaise. Itya last ase. Itya Krum apni ke time di ase. Nang ba question da dai. First ma nang ni chulan san li khiang bu, phai mang oe, nang ni oe khiang gu bu. Oe khiang do. Tai la question do, first de apni duijun kina mane china chini hoise, aru kun pra suru hoina china chini hoise, duijun do. Etu hoise. Abu question ada phe mo sing pha u nga phe. San li ba dai le be la ba, le be sam ma. Abu lan si san li dung. Pai bung dai, MTC ma, Mon ma la ap se ko ma. Nyau nung lebe de ne ji. Lebe de ne, sim lebe sam engka, mom sa nang. Sim lebe sam engka, nyau nung dai woli tek penang, le nung de pok tek penang, le nung dai cucu na pok la na. Lebe ang wi yung dung, tek yung dung. Woli tek yung dung, ye dai woli tek ke chai ke sebetul, kai le thoi. Sa u da. To da, nye da. Le tung lai jing i da, ha bu chang ga bu nang lai, tung man na ba le san. An thau bu da da, woli tek ka chai ki su tu da kai le thau da. Ka ru ku sam enga le. Ka ru ku sam ja. Oi, oi. Oi. Kai mai bu thai ji, oi. Oi, ga. Brother, ku sa ku, oi, de kong na. Nung hau bu nang, nye da tau bu nang, wang shu bu nang. Nye dai tung, nung hau bu nang, nung kong chang lang nang, nye da chang lang, ada jitu nga sang, da san. Chang lang nang, da ba halai bu, chu area mu lum chang area. Ada ba nung da dai, nung u thang bu nang tu, an nung nye 97 nung, nung u thang bu nang nye dai, tu da dai, 99 nung bu nang. An tu an ji, ye ma chali kang nung. Ba bu da dai, nga ba da dai, tu nga kang nung. Brother, ku sa, an tu nga kang nung. Brother, bu da dai, jai, mo bu nga bu da. Hey, thank you. Thank you. Malaysia lai ku do ba. Mami khyang hang ba de. Ije ayang hang khyang ni ku ba de. Na. Monday first day suru ha dan de do. Kukai, pui ni nai suru hoi do. Moi bi nai suru hoise. Puila do pui ni ma di dai se, pui le bi idia do wife. Ye ba lan ji, ti ni de brother de ka sister khyang nong ja. Yang ba ta dai ti nya de ka te ba lai di do. Ta da dai last nang, Itia to apni la question ase, last etu ase, etu ba ini moi purina koi dibo. Upai nai, duijon kina kobo, tuk paile bi duijon karne jama kurina ase. Ki koi etu to power, answer to dibo lagibo. Itia apni la question to ki ase koile to, first apni duijon log pa pichi de phone number to kunba manga suru hoise? Aru etu phone number, ekjon ekjon la phone number pa pichi de kunba text kurina aru ki koina suru hoise? Etu hi koina request kuri ase. Thik ase. Etu la follow Oi, kila ekta thakishe, Asang koina. David abu manu, sabu ton de thaki. Aro anya tai, ami khan la, senior khan la to, phone number bishi lagi, koa karne moi ke tai ke dishe. Aro tai ba to, moi ke tai nokwa karne moi ke tai ke ena di dishe. Aro tai na, tai ba text kurina start kuri. Acha. Etu la answer to, Chrome la kotha, tai la muk pra hunibo. Laila. Apiang answer khak tadam do, mum bai chai sina check kha. Mumi jing mai le user, ni chu manga bi noi, pachang ge senior khan la number lage, kam olabo. Iman tak misa koa do, etu to pat noi. Ini ne paibo puru asu do. Mukhan tak bi direct mange. Apni la number lage ase, ekbar dibe. Dibo na nai? Na dibo gole thik ase. Dibo gole dibe. Loina khura sa rati kitia hobo text phak suru hoi jabo. Bacha khan bodai na, ni sabu ki eji jo ola tai ba. Ni sabu yang ola yu kubu. Aru etu bacha ke kina misa koise. Aru etu bacha boda dan de ki koina misa koina number to loise? Etu hi kobi. Itia aro. Yang bada yo bada chana. Mai mai. Level ada nung. Ye dai, level dai 8:15 kanu. Lai jing dai 8, before 8:15. Ye, 8:15. Mung siu bu se go mo, mai mai ong lu level sama. Lai jing dai, tu dai mai mai chai ru. Tam tu dai hoser, tu dai mai mana ru. Mai mai chai ru. Itu dai ni number ni lam ji bu. Level a hadu nang ya. Tu phaga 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 lo la pha. Kanyang da ya mom san thang ba to bu ba ya sang pai bu ba station ba. Da la ma aya, hadu de phone da aya phone lu. Nang ya san de ma bru san lang san lu. Tu number yu ko. Aya sang yu ablan pha lu. Ba anga na yang. Thank you. And Krum. Kuisino. Manga ke tu dibo lage. Enai sadi hoi jabo lagise. Naila, ala yang baja jama mo kujam lo ala khau ji ko ro yi. Lam malai yang ji ko bong ko ro aya yu okay ya le ba. Jadi sini de dai nang ye ala ya be. Ina loa pra misa koina number loa pra pra to mohan jama kurina ase. Duijon ke bi bisi thanks. Aro itia to ekta mohan chari dia la bro. Number 4, special song by Achung Iju. Tai gana kole karne tai ke time di ase.